ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁွတ်ႈထိုင်မႃး ဝၼ်းသၢမ် ပီသႃႇသၼႃႇ ပုတ်ႉထၶမ်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁိူင်းပိူင်းသႂ်မႃး ဝႃႈလႆႈယူႇ 2569 ဝႃႇ၊ လၵ်းၼီႈပီတႆး 2120၊ ပီၵေႃးၸႃႇသၵ်ႉၵရၢတ်ႈ 1388 ၶု၊ ႁေႇမၼ်ႇတႃႇဢုတု ၶၢဝ်းမႆႈ လိူၼ်ၸဵတ်းမိူင်း ၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈလႆႈယူႇ 14 ၶမ်ႈ၊ လိူၼ်ႁူၵ်းတႆး ၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈလႆႈယူႇ 15 ၶမ်ႈ၊ ပီၶရိတ်ႉ ဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ဢေႇပရိူဝ်ႇ ပီ 2026။ ၼႂ်းပၢင်သၢင်ႈတိုဝ်းၵမ်တြႃး ဢၼတ်ႉတဝိပတ်ႉသၼႃႇ ၽႃႇဝၼႃႇ ႁၼ်ယွတ်ႈထမ်းဢၼတ်ႉတ ပွၵ်ႈၵမ်းထူၼ်ႈသွင် တီႈဝတ်ႉၽြႃးထၢတ်ႈၸွမ်ၼၢၵ်ႈ ဝၢၼ်ႈတႅမ်ဝၢၼ်ႈလူမ်း ဢိူင်ႇမိူင်းလင်း ဝဵင်းၵဵင်းတုင် ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်း ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်တွၼ်ႈၵၢၼ်သပ်းလႅင်း လၢႆးသၢင်ႈတိုဝ်းၵမ် ဢၼတ်ႉတဝိပတ်ႉသၼႃႇ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉ 4 မူင်းၸဝ်ႉ တေႃႇထိုင် 6 မူင်း ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းမူႇ 2 ၼႃႇရီႇ 2 ၸူဝ်ႈမူင်း။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းတႄႉၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၼင်ႈၶႃၵႆႇၵူတ်ႉ ၶႃၶႂႃ ထပ်းတၢင်ႇၶႃသၢႆႉၵေႃႈလႆႈ ဢမ်ႇၼၼ် ၶႃသၢႆႉထပ်းတၢင်ႇၶႃၶႂႃၼႆႉၵေႃႈလႆႈ။ မိုဝ်းသွင်ၶွၼ် တၢင်ႇဝႆႉၼိူဝ်တၵ်းႁဝ်း ပေႃးယဝ်ႉ ဝႆႉတူဝ်သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ယႃႇပေၶဵင်ႈပူၼ်ႉ ယႃႇပေယွၼ်ႇယၢၼ်းပူၼ်ႉ။ ပေႃးႁဝ်းၶဵင်ႈပူၼ်ႉတီႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၸၢင်ႈၵၢၼ်ႉၸၢင်ႈသၼ်ႇ၊ ယွၼ်ႇယၢၼ်းၼႃႇၵေႃႈ သမ်ႉၶႂ်ႈလပ်းၶႂ်ႈၼွၼ်း၊ ပေႃးဢမ်ႇၶဵင်ႈ ဢမ်ႇယွၼ်ႇယၢၼ်းပူၼ်ႉ ၼႆႉႁဝ်းဝႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆၵၢင်။ ပေႃးသတိဢွၼ်ႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်မၢၵ်ႇလေႃႉ တီႈမၼ်းၵိင်ႈၵႂႃႇ ၸွမ်းၵူၼ်ႈဝူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶဵင်ႈပူၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈၸွမ်းမၼ်းၼႆႉ။ ပေႃးသမႃႇထိဢွၼ်ႁူဝ်ၼႆႉ ဢဝ်မၼ်းဝႃႈ၊ ပေႃးၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇဢွၼ်ႁူဝ်ၼႆႉ သမ်ႉဢဝ်ႁဝ်းဝႃႈ။ ၸင်ႇဝႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆၵၢင်ၼႆႉ ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းပိင်ႇၺႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၼင်ႈလပ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃး၊ ၼင်ႈလပ်းတႃယဝ်ႉ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇ ယႅၵ်ႈတူၺ်းတီႈမၼေႃးဝိၺ်ႇၺၢၼ်ႇ ဢၼ်လႂ်တီႈမၼ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼႆႉ မၼ်းတေႁူႉ မၼ်းတေသူင်ႇမႃးတီႈဢၼ်ၸႂ်ႁူႉသဵင်ႈသဵင်ႈၼႆႉ။ ဝႃႈလပ်းႁူၼိူဝ်ႉ ပိုတ်ႇႁူၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇ ထွမ်ႇၶဝ်ႈၸႂ်လီလီ ဢဝ်ဢိတ်းဢိတ်း ဢဝ်ၵႄႇၵႄႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈတိုဝ်းၵမ်ၼမ်ၼမ်။ လပ်းတႃၼိူဝ်ႉ ပိုတ်ႇတႃၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇ ယႅၵ်ႈတူၺ်းတီႈမၼေႃးဝိၺ်ႇၺၢၼ်ႇ ထၢတ်ႈၸႂ်တီႈဢၼ်မၼ်းႁူႉၼၼ်ႉ ဢၼ်လႂ်သေဢၼ်ၼၼ်ႉ တီႈဢၼ်မၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းပေႃးမေႃဝူၼ်ႉဝၢင်း တႅပ်းတတ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတႃႇ။ ဢွၼ်တၢင်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ၸဵပ်း ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်တုၵ်ႉၶ ဢမ်ႇပႆႇပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းသႂ်ဢၼတ်ႉတႃႇၼႆၵေႃႈ တူၺ်းတီႈဢၼ်လူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ ဢွၼ်တၢင်း တူၺ်းၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၵၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူၺ်းတေႃႇထိုင်သုတ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပေႃးတူၺ်းသုတ်းၼႆၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇ ပၢႆႈၸဵပ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ တူၺ်းၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၼႆႉလႄႈ ဢဝ်ၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇႁဝ်း ဝူၼ်ႉထတ်းသၢင် တူၺ်းၸွမ်း မၼ်းၶဝ်ႈယဝ်ႉဢွၵ်ႇ ဢွၵ်ႇယဝ်ႉၶဝ်ႈ ပွင်းယဝ်ႉဝႅပ်ႇ ဝႅပ်ႇယဝ်ႉပွင်း ၶဝ်ႈယဝ်ႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းဝူၼ်ႉဝႃႈၵိူတ်ႇ ဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈတၢႆ ပွင်း ဝူၼ်ႉဝႃႈၵိူတ်ႇ ဝႅပ်ႇ ဝူၼ်ႉဝႃႈတၢႆ ၵိူတ်ႇတၢႆ ၵိူတ်ႇတၢႆ။ ၵိူတ်ႇတၢႆၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းၶဝ်ႈယဝ်ႉၼႆ မၼ်းဢွၵ်ႇၶိုၼ်းၵေႃႈ တိုၼ်းတေတၢႆၼၼ်ႉ မၼ်းမီး လူမ်းထူၺ်ႈၸႂ်ၶၢတ်ႇၵႂႃႇၼေႃႈ။ ဢွၵ်ႇယဝ်ႉဢမ်ႇၶဝ်ႈၵေႃႈလီ ၶဝ်ႈယဝ်ႉဢမ်ႇဢွၵ်ႇၵေႃႈလီ ပွင်းယဝ်ႉဢမ်ႇဝႅပ်ႇၵေႃႈလီ ဝႅပ်ႇယဝ်ႉဢမ်ႇပွင်းၶိုၼ်းၵေႃႈလီ ၵေႃႈတၢႆယဝ်ႉၵေႃႈၵိူတ်ႇ။ တီႈတႄႉမၼ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈဢၼ်ပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်ဝႃႈ တင်ႈတႄႇၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်ၼႆႉ မီးဢၼ်လႂ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းတေၵႂႃႇဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းမၼ်းလႆႈ။ ပူၼ်ႉပီပူၼ်ႉလိူၼ်ပူၼ်ႉဝၼ်းမႃး တေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ဢမ်ႇၶႂ်ႈထဝ်ႈၵေႃႈထဝ်ႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်ၵေႃႈပဵၼ် ဢမ်ႇၶႂ်ႈတၢႆၵေႃႈတၢႆ။ သင်ဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉၼႆ ယႃႇပေမၼ်းထဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်မၼ်း ယွၼ်ႉဝႃႈမၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ႁဝ်းၼႆၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈၵိူင်းယူႇၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇ။ ထဝ်ႈမႃးၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း ယေႃးၵႃႇၵေႃႈပဵၼ်ၼမ်မႃးၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း ၸမ်တၢႆမႃးၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း မီးလွင်ႈတၢင်းထူပ်းၺႃးၵၼ် ဝၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈတိုၼ်းတေမီးလွင်ႈတၢင်းၽၢတ်ႇယၢၼ် ၽၢတ်ႇလိပ်းၵေႃႈၽၢတ်ႇတၢႆၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆယူႇၼႆႉတႄႉ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ တုၵ်ႉၶဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းမီးယူႇၼႆႉတႄႉ မၼ်းပူၼ်ႉလႆႈႁဵတ်းပွၵ်ႈ ဢမ်ႇပူၼ်ႉလႆႈၵေႃႈ ပိူဝ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉလွင်ႈတၢင်းမၼ်း ဢမ်ႇႁူႉလွင်ႈဢၵျွင်း ႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈမၼ်းတႄႉ။ ပေႃးႁူႉၸၵ်းႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈမၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈၼႃႇ။ သင်ဝႃႈၵၢၼ်တႃႇတေႁူႉၸၵ်းႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈဢၵျွင်းမၼ်းတႄႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈၼင်ႈလပ်းတႃၽႃႇဝၼႃႇ ယႅၵ်ႈတူၺ်းၶၼ်ႇထႃႇ ၸိၵ်းႁူဝ်တေႃႇပၢႆတိၼ်။ ဢၼ်ႁဝ်းၼင်ႈယႅၵ်ႈ လပ်းတႃလႄႈ ၼင်ႈၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်ယင်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ၽႃႇဝၼႃႇၵိတ်ႉၸႃႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်တႃႇတေၼင်ႈၽႃႇဝၼႃႇ သွၵ်ႈႁႃတူၺ်း ၼႂ်းတူဝ်ၼႂ်းၸႂ် တီႈမၼ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်ယူႇမီးယူႇ တီႈမၼ်းလဵၼ်ႈလႄႇယူႇ ၼႂ်းရုပ်ႈၼၢမ်ႇၶၼ်ႇထႃႇၼၼ်ႉၼႆသင် လဵၼ်ႈလႄႇယူႇတၢင်းၼွၵ်ႈၼၼ်ႉၼႆသင်ၼႆၵေႃႈ ႁူႉႁၼ်တၼ်းၸွမ်း တီႈဢၼ်မၼ်းပဵၼ် ဢၼ်သၽႃႇဝပိူင်တႄႉ တီႈဢၼ်မၼ်းမီးယူႇပဵၼ်ယူႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယွမ်းႁပ်ႉသၽႃႇဝပိူင်တႄႉ တီႈဢၼ်မၼ်းမီးယူႇပဵၼ်ယူႇ။ ယွမ်းႁပ်ႉၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ပိူဝ်ႈဝႃႈ တူဝ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇဢုပ်ႉပိူင်ႇလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇဢုပ်ႉပိူင်ႇလႆႈသေတႃႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းပိုင်ႈဢိင် ၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၶၢဝ်းလႆႈ။ မိူၼ်ႁဝ်းတေၽၢႆးႁိူဝ်းၶၢမ်ႈၵႂႃႇတၢင်းၾင်ႇတၢင်းပုၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ႁမ်ႉတေလႆႈပိုင်ႈၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးမၼ်းၵေႃႈ ႁမ်ႉၸၢင်ႈၵႂႃႇၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၶိူင်ႈတႃႇတေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၶီႇလႄႈ ၽၢႆးၵႂႃႇတၢင်းၾင်ႇပုၼ်ႉ ဢဝ်လႃးလႃး မီးလႃးလႃးၵေႃႈ သမ်ႉလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉ။ ပေႃးၵႂႃႇထိုင်ၾင်ႇတၢင်းပုၼ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈၽႃႈမူတ်း။ ၼႂ်းရုပ်ႈၼၢမ်ႇၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ မိူဝ်ႈဢၼ်ယင်းပႆႇႁွတ်ႈထိုင်တီႈၼၼ်ႈၵေႃႈ တေလႆႈပိုင်ႈဢိင် ပဵၼ်ၶိူင်ႈဢၼ်တေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်း သိုပ်ႇၼင်ႈၶီႇၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ။ ပေႃးထိုင်ၵႂႃႇတၢင်းၵုၼ်တၢင်းၼႃႈ သမ်ႉတေလႆႈပွႆႇၽႃႈဝၢင်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တီႈဢၼ်ႁဝ်းၸႂ်ႉမၼ်းယူႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတီႈပဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းတႄႉတႄႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးႁဝ်းၸႂ်ႉၵႂႃႇတၢင်းလီၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်တၢင်းလီ၊ ၸႂ်ႉၵႂႃႇတၢင်းမိူၵ်ႈၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်တၢင်းမိူၵ်ႈ။ မၼ်းမီးတီႈႁဝ်းၸႂ်ႉမၼ်းၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်း ၸႂ်ႉမၼ်းၵႂႃႇတၢင်းလီ ၸႂ်ႉမၼ်းလႆၶိုၼ်ႈ။ တႄႇဝႃႈ မၼ်းလႆၶိုၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈယၢပ်ႇၽွင်ႈ၊ မၼ်းမိူၼ်လႆလူင်း။ ပေႃးလွင်ႈတၢင်းဢၵုသူဝ်ႇ လွင်ႈတၢင်းတုၸရိူၵ်ႈ ၵၢၼ်မိူၵ်ႈ ၵၢၼ်လိူင်ႇ ၵၢၼ်ပျေႃႇ ၵၢၼ်မူၼ်ႈ ၵၢၼ်သိူဝ်း ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ မၼ်းငၢႆႈ၊ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇ ၽၢႆးႁိူဝ်းလူင်းၼမ်ႉ မၼ်းလႆလွင်ႈၸွမ်းၼမ်ႉ မၼ်းဝႆးၼႃႇ။ ပေႃးတေႁဵတ်းၵၢၼ်မိူၵ်ႈ ၵၢၼ်တုၸရိူၵ်ႈၼႆႉ မၼ်းဝႆးပူၼ်ႉ မၼ်းငၢႆႈၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈ ပေႃးတေႁဵတ်းၵၢၼ်လီၼႆႉ မၼ်းယၢပ်ႇၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းၽၢႆးႁိူဝ်းၶိုၼ်ႈၼမ်ႉဢႃႈ မၼ်းသၢၼ်ၶတ်း မၼ်းလႆလွင်ႈၸွမ်းၼမ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းသၢၼ်ၶတ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉ။ မၼ်းတိတ်းပျေႃႇတိတ်းမူၼ်ႈ မၼ်းၵူဝ်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ႁွင်ႉဝႃႈ သၢၼ်ၶတ်းလူၵ်ႈလေႃးၵႃႉ။ ဢၼ်မၼ်းတိတ်းပျေႃႇတိတ်းမူၼ်ႈတိတ်းသိူဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၸွမ်းလေႃးၵႃႉ။ မၼ်းပျေႃႇၸူဝ်ႈၵႅပ်ႉၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၼႆႉ ပေႃးၸမ်ႁဝ်းပဵၼ်မႃးၼႆသင် ၸမ်ႁဝ်းထဝ်ႈမႃးၼႆသင် ၸမ်ႁဝ်းတၢႆမႃးၼႆသင်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမီး ၵၢၼ်ဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၼႆႉ ဢမ်ႇမီးလႃးလႃး တႃႇတေဝႆႉဝၢင်းၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းၵႂႃႇႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေၵႂႃႇတီႈဢၼ်ဢမ်ႇလီ။ မၼ်းတိုၼ်းတေလႆလူင်းတၢင်းလုမ်ႈတိၵ်းတိၵ်း။ လႆလူင်းလႃး တၢင်းလုမ်ႈ ပွၵ်ႈၶိုၼ်းတၢင်းလင် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ႁိုဝ်လႃႇ၊ ပဵၼ်ဢပႄႇသီႇၽုမ်ႇမိ ပဵၼ်တိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ သတ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ ပဵတ်ႉတႃႇ ဢသူႇရၵၢႆႇ ၼႃးရၢႆးၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၵၢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းတေႁဵတ်းတေပဵၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းငၢႆႈၼႃႇ၊ မၼ်းလူဝ်ႇယၢပ်ႇဢႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇ ႁဝ်းလႆလွင်ႈၸွမ်းၼမ်ႉ။ တႄႇဝႃႈ ၵၢၼ်လီဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇ ႁဝ်းၽၢႆးႁိူဝ်းၶိုၼ်ႈၼမ်ႉ ၵေႃႈသမ်ႉတေလႆႈပိုင်ႈဢိင်လိူဝ်သေ ရုပ်ႈၼၢမ်ႇၶၼ်ႇထႃႇၼႆႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ တႄႇဝႃႈ မၼ်းၶိုၼ်ႈမၼ်းယၢပ်ႇသေတႃႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးမၼ်းထိုင်ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းသၢမ်းသႃႇ၊ မၼ်းၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်။ မၼ်းယၢပ်ႇမိူဝ်ႈမၼ်းႁဵတ်း မၼ်းတုၵ်ႉၶၶၢၼ်ၸႂ်မိူဝ်ႈမၼ်းႁဵတ်းၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ မိူၼ်ႁဝ်းမႃးၼင်ႈတြႃးမိူဝ်ႈလဵဝ် ၶၢဝ်းတၢင်း 2 ၸူဝ်ႈမူင်း 2 ၼႃႇရီႇ ၵေႃႈၼင်ႈၵႂႃႇ 3 ၸူဝ်ႈမူင်း 4 ၸူဝ်ႈမူင်းၼၼ်ႉၼႆသင် မိူဝ်ႈႁဵတ်းတႄႉမၼ်းယၢပ်ႇ။ ပေႃးမၼ်းပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းဝဝ်တူဝ်ဝဝ်ၸႂ် မၼ်းသၢမ်းသႃႇတူဝ်သၢမ်းသႃႇၸႂ်။ မိူဝ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်တႄႉမၼ်းယၢပ်ႇ ၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်သင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ဢၼ်မၼ်းငၢႆႈမၼ်းမီး ၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆ ၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် ၵၢၼ်ႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းသူၼ်ႁဵတ်းၼႃးၵေႃႈ ယၢပ်ႇမၼ်းမူတ်းဢႃႈ။ ၵႃႈၸူဝ်ႈတေလႆႈၽၵ်းယိူဝ်ႈၼမ်ႉၶဵဝ်မႃး ၵႃႈၸူဝ်ႈတေလႆႈၶဝ်ႈမႃးၵိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်ႁူဝ်လိူၼ်မၼ်း ႁဝ်းပူၵ်းသွမ်ႈ ဢဝ်ၼမ်ႉၶဝ်ႈၼႃး ဢဝ်ႁဵတ်း ထႆၼႃးလႄႈသင် ဝၢၼ်ႇၵႃႈလႄႈသင် ပူၵ်းသွမ်ႈလႄႈသင် လုမ်းလႃးတူၼ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉလႄႈသင် ပႂ်ႉၽူၼ် ၵဝ်ႈပီ ၵၢင်ပီ ပၢႆပီၼၼ်ႉလႄႈသင် ပေႃးတေမၢၵ်ႈမႃးၼင်ႇ ပေႃးတေလႆႈၶဝ်ႈလီမႃးၼၼ်ႉ သႂ်ႇဢေႃးၸႃႇမၼ်း တေလႆႈၵႆႉလုမ်းလႃးငဝ်ႈမၼ်း လႄႈၵေႃႈ ၸူဝ်ႈတေပဵၼ်ၶဝ်ႈမႃးၼိုင်ႈမဵတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ငၢႆႈၼင်ႇၵဝ်ႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ ၼႂ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈၵမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶတ်းၸႂ်ၵႂႃႇ ၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်း ၶတ်းၸႂ်ၵျၢင်ႉတိုဝ်းၵမ် ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇသုမ်းမၼ်းဝႃႈတႄႉၵေႃႈ တိုၼ်းတေလႆႈယူႇၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ပေႃးသုမ်းမူတ်းတိၵ်းတိၵ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၼင်ႇၵဝ်ႇ။ မိူၼ်ႁဝ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ဢၼ်တေၵႂႃႇတီႈၼိုင်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းထိုင်တီႈမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉၵၢၼ်ႉတၢင်းပႅတ်ႈလႄႈ သမ်ႉၵိုတ်းလိုဝ်ႈပႅတ်ႈလႄႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းထိုင်ဢီႈလႆႈဢီႈပွၵ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ တႄႉ သင်ဝႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဵတ်းမၼ်ႈမၼ်ႈ 2 ၼႃႇရီႇ 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈမၼ်ႈမၼ်ႈ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းလူႉၼႃႇ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈဢလၢင်း။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇယၢမ်ႈၼင်ႈသုင်လႄႈသင် ႁဝ်းယၢမ်ႈပႆႇယၢမ်ႈၼင်ႈ 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇယၢမ်ႈၼင်ႈပူၼ်ႉၵႂႃႇလိူဝ်ၼေႃႈ 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၼၼ်ႉၼႆသင်ၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉႁဵတ်းလႆႈ ၵျၢင်ႉလႆႈၵမ်လႆႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉမျၢတ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းၸႂ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢလၢင်း သမ်ႉပဵၼ်ၼမ်ႉမျၢတ်ႈၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆတိၵ်းတိၵ်းၼႆတႄႉၵေႃႈ ၼီႈၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၼီႈၵဝ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး၊ ၼီႈမႂ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးဢႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ႁဝ်းတိုၵ်ႉမီးၼီႈ ႁဝ်းတိုၵ်ႉထုၵ်ႇၼီႈယူႇ၊ ၼီႈၵဝ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇသၢႆႈတႅၼ်းလႆႈၶိုၼ်းၼၼ်ႉ။ ၼီႈမႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းသမ်ႉပေႃးလူဝ်ႇၶိုင်ပွင်ၵၢၼ် တႃႇတေႁဵတ်းမၼ်းထႅင်ႈယဝ်ႉ။ တႄႇဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းၵႆႉႁဵတ်း ပေႃးလႆႈဢလၢင်း ပေႃးႁဝ်းလႆႈၼမ်ႉမျၢတ်ႈၼႆတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေသမ်ႉသႃႇၵႂႃႇ ၵတ်းယဵၼ်ၵႂႃႇ။ ႁဵတ်းသင်သေၵေႃႈယဝ်ႉယဝ်ႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်တြႃးၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းယၢမ်ႈ ဢမ်ႇထိုင်လႄႈ ႁဝ်းထိုင်မႃး၊ ဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈ ႁဝ်းႁဵတ်းမႃး၊ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလႆႈ ႁဝ်းၸၢင်ႈလႆႈမႃး၊ ဢမ်ႇယိုတ်ႈလႆႈ ႁဝ်းယိုတ်ႈလႆႈမႃး ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉတွၼ်းၽွၼ်းလီ ယူႇၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵဵပ်းသိမ်းႁွမ်ဝႆႉ ဝၼ်းဢိတ်းဝၼ်းဢိတ်းၵေႃႈ ဝၼ်းၵႄႇၵႄႇမႃးၼႆႉၵေႃႈ ႁိုင်ပဵၼ်ႁိုင်မႃးၵေႃႈ ၼမ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ တဵမ်မႃးၼင်ႇၵဝ်ႇ။ သင်ဝႃႈ ၵၢၼ်တြႃးဢၼ်ဝႃႈတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ႁူႉၵေႃႈလီ ဢမ်ႇႁူႉၵေႃႈလီ ၶဝ်ႈၸႂ်ၵေႃႈလီ ဢမ်ႇၶဝ်ႈၸႂ်ၵေႃႈလီ ယွမ်းႁပ်ႉလႆႈၵေႃႈလီ ဢမ်ႇယွမ်းႁပ်ႉလႆႈၵေႃႈလီ ဢမ်ႇႁူႉသင်လႃးလႃး ၼႆၵေႃႈလီ ဢမ်ႇယွမ်းႁပ်ႉလႆႈသင်လႃးလႃးၼႆၵေႃႈလီ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 2 ၸူဝ်ႈမူင်း 2 ၼႃႇရီႇ ပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇယွၼ်ႇယၢၼ်းတၢင်းၶတ်းၸႂ်၊ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၵၢၼ်ႉ၊ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၽိုၼ်ႉၼိုင် တူင်ႉၶၢႆႉဢမ်ႇယၢႆႈ ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်သေတႃႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈထိုင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇယုမ်ႇဝႃႈ မၼ်းၸဵပ်းယူႇတီႈလႂ်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶွင်ၵဝ်ၼႃႇ။ ၼၼ်ႉ သင်ဝႃႈႁဝ်းပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းသႂ် လႄႈ သိုပ်ႇၵႂႃႇ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးထိုင်တီႈထိုင်တၢင်းဢေႃႈ တီႈၵေႃႈ သမ်ႉတေၸဵဝ်းထိုင်လိူဝ်သေ ဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်။ ပေႃးၵႃႈဢၼ်ပွင်ႇၸႂ် ပေႃးႁဵတ်းယူႇမၼ်ႈမၼ်ႈ သမ်ႉပွင်ႇၸႂ်မႃး၊ ဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်ယဝ်ႉၼႆ မီးၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇယဝ်ႉၼႆၸိုင် သမ်ႉႁဵတ်းၵႂႃႇ ႁႂ်ႈမၼ်းထိုင်လႆႈၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း။ ဢထိတ်ႉထၢၼ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းလူႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေၸဵဝ်းဝႆႉလိူဝ်သေ ဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉ။ မၼ်းပွင်ႇၸႂ်ယူႇသေတႃႉၼႆ မၼ်းၶဝ်ႈၸႂ်ယူႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းႁဵတ်းလႆႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇထူးထၢင်ႇၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မၼ်းထိုင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ မၼ်းပွင်ႇၼင်ႇၵဝ်ႇ ဝႃႈၼၼ်။ မၼ်းပဵၼ်ပိင်ႇၺႃႇတီႈ ဢၼ်တရဵပ်ႈဢႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်တႄႉ။ သင်ဝႃႈမၼ်းမီးပိင်ႇၺႃႇၼႆၵေႃႈ ၵႃႈမၼ်းႁဵတ်းလႆႈမၼ်ႈမၼ်ႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ပိင်ႇၺႃႇၼင်ႇၵဝ်ႇ။ မၼ်းမိူၼ်လွၵ်ႇဝူဝ်လႄႈ မၼ်းပႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်း မၼ်းတေၽုတ်းဢွၵ်ႇမႃးၼိူဝ်ၼမ်ႉဢႃႈ။ ပေႃးမၼ်းၵွႆႈၵွႆႈၶိုၼ်ႈမႃးၼႆ ပေႃးမၼ်းၽုတ်းဢွၵ်ႇမႃး ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဝၼ်းလႄႈသင် ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဝူင်ႈလႄႈသင် ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းလိူၼ်လႄႈသင် ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းပီလႄႈသင်ၼႆႉ မၼ်းတေၽုတ်းဢွၵ်ႇမႃး။ ပေႃးမၼ်းၺႃးသႅင်လႅတ်ႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေၵီႈၵမ်းလဵဝ်။ လွၵ်ႇဝူဝ်မၢင်ဢၼ်သမ်ႉၼႆႉ ၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းမူတ်း 2-3 ဝၼ်းၼႆႉသမ်ႉ မွၵ်ႇမူဝ်မၢင်လူင်သမ်ႉ လူဝ်ႇၸႂ်ႉမိူင်းလႅင်းၵၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ပေႃးသၢႆလႅတ်ႇထွင်ႇမႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵီႈၵမ်းလဵဝ်။ ၼႆႉ ပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ တေဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်သေတႃႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းမီးတီႈလွင်ႈတၢင်းၶတ်းၸႂ်လႄႈ မီးတီႈလွင်ႈတၢင်းသိုပ်ႇယၢင်ႈၵႂႃႇ မၼ်းၵေႃႈထိုင်ဢႃႈ။ မိူၼ်တဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇလွႆးလွႆးၵေႃႈ ထိုင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတႅၵ်ႈၼိူင်း မိူၼ်ၼင်ႇပၢင်တၢႆးၼၼ်ႉဝႃႈ။ ပေႃးတေဢဝ်ၸႂ်ဝႃႈၼႆ ဝႆးတႄႉဝႆးၼင်ႇၵဝ်ႇ ၸႂ်တူဝ်ၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးမၼ်း ပိူၼ်ႈၵႆႉလၢတ်ႈ ဢပုမ်ႇပၢင်တၢႆးလႄႈ တဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တဝ်ႇၼႆႉ ႁၼ်မၼ်းထိုင်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵႆႉၵႂႃႇလွႆးလွႆးၼႃႇ ႁႂ်ႈမၼ်းထိုင်ၼင်ႇၵဝ်ႇဢႃႈ။ ပၢင်တၢႆးၼႆႉ မၼ်းဝႆးတၢၼ်ႇၼၼ်ႉသေတႃႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၶိုတ်းတဝ်ႇလႆႈၼင်ႇၵဝ်ႇဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸႂ်မၼ်း ၸႂ်မၼ်းၼမ်ၼႃႇ၊ ၸႂ်မၼ်းလင်းလေးၼမ်ၼႃႇ၊ ၸႂ်မၼ်းၽူင်ႉပိဝ်ၼမ်ၼႃႇ၊ ၸႂ်မၼ်းထၢင်ႇၽိတ်းထၢင်ႇပိူင်ႈၼမ်ၼႃႇ။ ပၢင်တၢႆးၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်၊ ဢႃႇယုင်ႇၸႂ်မၼ်းၼမ် ၸႂ်မၼ်းဝွၵ်ႈဝႅၵ်ႈ မၼ်းဝႆးယူႇသေတႃႉ ၸႂ်ၼႆႉ ႁူႉဝႃႈမၼ်းဝႆးယူႇသေတႃႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးတေၸွမ်းၸႂ်ဝႃႈတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈ တႅပ်းတတ်းသိၼ်ၸႂ်လႆႈတႄႉၼႆႉ။ မၼ်းၵႂႃႇၵႂႃႇၵေႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇထိုင်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ဢဝ်လဵဝ်ႉသၢႆႉလဵဝ်ႉၶႂႃပႅတ်ႈလႄႈ ဢၼ်တေၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်ၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈ။ ၵႂႃႇလဵဝ်ႉသၢႆႉလဵဝ်ႉၶႂႃပႅတ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးမိူဝ်ႈထိုင်လႆႈပွၵ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးတေဢဝ်ၸွမ်းၸႂ်ဝႃႈ မိူၼ်ၼၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ။ သင်ဝႃႈႁဝ်းမႃးၼင်ႈၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ၽႃႇဝၼႃႇၵိတ်ႉၸ တတ်ႉသၼၵိတ်ႉၸ ပေႃးႁူႉႁၼ်ၼင်ႈယဝ်ႉၼႆ ဢၼ်တီႈမၼ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃး ပဵၼ်ၸိူင်ႉမီးၸိူင်ႉ ပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢၼ်မၼ်းၸဵပ်းယူႇသေ မၼ်းတုၵ်ႉၶၶၢၼ်ၸႂ်ယူႇ တုၵ်ႉၶတူဝ် တုၵ်ႉၶၸႂ်ယူႇ ၸိူင်ႉၼႆလႄႈသင်ၼႆ မၼ်းလုၵ်ႉတီႈလႂ်မႃးႁေၼႆႉ မၼ်းမီးတီႈလႂ် လုၵ်ႉတီႈလႂ်မႃးၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းမေႃဝူၼ်ႉထတ်းသၢင် မေႃႁႃႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈဢၵျွင်းမၼ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တတ်ႉသၼၵိတ်ႉၸ။ ဢၵျွင်းမၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်သင်လႄႈ မၼ်းပဵၼ်ၼႆ။ ပေႃးႁူႉၸၵ်းႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈဢၵျွင်းမၼ်း ဢၵျွင်းမၼ်းတႄႉတႄႉ မၼ်းမီးသၢမ်တူဝ် ဢတ်ႉတ လေႃးၽ လႄႈ မႃႇၼ။ ဢတ်ႉတ ဝႃႈပဵၼ်ၵဝ် ၵဝ်ပဵၼ်၊ မႃႇၼ ဝႃႈမီးၵဝ် ၵဝ်မီး၊ လေႃးၽသမ်ႉ ၶႂ်ႈလႆႈဢၼ်ပဵၼ်ၵဝ် ၵဝ်ပဵၼ်၊ ၶႂ်ႈလႆႈဢၼ်မီးၵဝ် ၵဝ်မီး။ သၢမ်တူဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢွၼ်ႁူဝ်ထူဝ်းၼႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ယူႇ။ ပေႃးယေႃႈၵႅပ်ႈမႃးတႄႉတႄႉၵေႃႈ ၵဝ်တူဝ်ၼႆႉဢၼ်လဵဝ်။ ပေႃးၼင်ႈၼႆ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇဝူၼ်ႉၼမ် ဢမ်ႇလူဝ်ႇၸဵၼ်းၸၢၼ်းၼမ် ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁူႉပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်ၼမ်ၼႆၵေႃႈ ပေႃးၼင်ႈၵႂႃႇ ပေႃးမၼ်းၵူၼ်ႉၶိုၼ်ႈ မွႆႈၵႅၼ်ႇ ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼိတ်ႉသၢၼ်ႇမႃးၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသမ်ႉတေလႆႈပိုင်ႈဢိင်လိူဝ်သေ ၼင်ႈၽႃႇဝၼႃႇၼႆႉၵွၼ်ႇ ထိုင်တေႁၼ်လႆႈ။ ဢၼ်မၼ်းၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼိတ်ႉသၢၼ်ႇ သၼ်ႇဝႆၼႆႉ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶ။ ဢၼ်ႁူႉၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼိတ်ႉသၢၼ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶ။ ဢၼ်ႁပ်ႉဢဝ်ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇ တူင်ႉတွတ်ႇ ၼိတ်ႉသၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တုၵ်ႉၶ၊ ပဵၼ်တူဝ်တုၵ်ႉၶသဵတ်ႈၸႃႇ ပဵၼ်ၽွၼ်းဢၵျူဝ်းၶွင်တုၵ်ႉၶ။ ႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈဢၵျွင်းၼႆႉ မၼ်းလုၵ်ႉတီႈလႂ်မႃးၼႆႉ မၼ်းလုၵ်ႉတီႈၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢမ်ႇႁူႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈထမ်းမီးဢမ်ႇႁူႉ၊ ထမ်းမီးဢမ်ႇႁူႉၼႆႉ ႁွင်ႉပဵၼ်သင်၊ ပဵၼ်ဢဝိၸ်ႉၸႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇလပ်းသိင်ႇၽိတ်းဝႆႉလႄႈ ႁဝ်းထမ်းႁၼ်ၽႆး လိူၼ်လပ်းသိင်ႇမီးၽႆးၼၼ်ႉ တေလႆႈဢဝ်သင်ၼႃႇ ၵွၵ်းပႅတ်ႈလႄႈ တေလႆႈဢဝ်ဢၼတ်ႉတဝိၸ်ႉၸႃႇ။ ဢၼတ်ႉတဝိၸ်ႉၸႃႇၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇငဝ်းလႅင်း မိူၼ်ၼင်ႇၽႆးတဵၼ်း။ ပေႃးၽႆးႁိူဝ်ႈမႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်လပ်းသိင်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ ႁၢႆၵႂႃႇ၊ ဢၼ်ႁိူဝ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးတႅၼ်းၼႆႉ ဢၼတ်ႉတဝိၸ်ႉၸႃႇ။ ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈၼိုင်ၸၢင်ႈတူင်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈသိုပ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်တၢင်းလီလႆႈၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈတၼ်ႇႁႃႇ ၵိလေႇသ တၼ်ႇႁႃႇၼၼ်ႉ မတ်ႉဝႆႉ ႁပ်ႉတပ်ႉဝႆႉယဝ်ႉ ဢမ်ႇၵႃး ဢဝိၸ်ႉၸႃႇ တၼ်ႇႁႃႇ ၵိလေႇသႃႇၼႆႉ ႁပ်ႉတပ်ႉ သမ်ႉမတ်ႉဝႆႉထႅင်ႈ ဢမ်ႇႁႂ်ႈႁဝ်းၼိုင်တူင်ႉလႆႈ ဢၼ်ၶဝ်ၶိုင်ပွင်ၵၢၼ်ယူႇၼႆႉ မၼ်းမီးဢၼ်ၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ် ပေႃးႁူႉၸၵ်းႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈမၼ်းယဝ်ႉၼႆႉ ၼႂ်းဢတ်ႉတတိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉသႃႇၼၼ်ႉ တူဝ်ဢတ်ႉတတိတ်ႉထိၼၼ်ႉ ၸင်ႇဝႃႈ ဢၼ်တႃႇႁဝ်းတေႁၼ် ႁူဝ်သိုၵ်းလူင်မၼ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼႂ်းႁူဝ်သိုၵ်းလူင် 10 ၵေႃႉၼၼ်ႉ ပိူင်လူင်မၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁႃ ၶိုဝ်းႁၼ် ႁူဝ်သိုၵ်းလူင်ဢၼ်ၵေႃႉထူၼ်ႈၼိုင်ႈ ႁွင်ႉဢတ်ႉတတိတ်ႉထိၼၼ်ႉ တႃႇတေႁၼ်မၼ်းလႆႈငၢႆႈငၢႆႈလူမ်လူမ်လႆႈၼႆတႄႉၵေႃႈ ၼင်ႈတူၺ်း ၼင်ႈၶႃၵႆႇၵုတ်ႇ ၼင်ႈႁႂ်ႈၸဵပ်းၵိူတ်ႇ ၼင်ႈႁႂ်ႈတုၵ်ႉၶၵိူတ်ႇ။ ပေႃးယင်းတိုၵ်ႉႁၼ်ပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ၵဝ်တိူဝ်ႉ။ ပေႃးယင်းတိုၵ်ႉႁၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ၵဝ်တိူဝ်ႉ။ ပေႃးယင်းတိုၵ်ႉႁၼ်မၼ်းၵေႃႈ ယင်းဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ၵဝ်တိူဝ်ႉ။ ပေႃးယင်းတိုၵ်ႉႁၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်ၵဝ်တိူဝ်ႉ။ ပေႃးမိူဝ်ႈလႂ်ႁၼ်ၸဵပ်းမႃး ၸင်ႇတေႁၼ်ၵဝ်၊ ႁၼ်တုၵ်ႉၶမႃး ၸင်ႇတေႁၼ်ၵဝ်။ တီႈတႄႉမၼ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁၼ်ၵဝ်ၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁူဝ်သိုၵ်းလူင်ၼႆႉ ၵဝ်ၼႆႉပေႃႇမႃး၊ ႁူဝ်ၵဝ် ၶႃၵဝ် မိုဝ်းၵဝ် တူဝ်ၵဝ် ၸႂ်ၵဝ် ၸဵပ်းၵဝ်ၼႆႉ ပေႃႇမႃး။ ပေႃးပေႃႇမႃးႁၼ်ၼႆ ဢေႃႈ ဢၼ်ယုမ်ႇယမ် ဢၼ်မၼ်းၸဵပ်းၵႅၼ်ႇတူင်ႉတွတ်ႇ ၼိတ်ႉသၢၼ်ႇၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းမီးလွင်ႈတၢင်းယုမ်ႇမႃး မီးႁူဝ် မီးၶႃ မီးမိုဝ်း မီးတူဝ် မီးၸႂ်။ သင်ဝႃႈမၼ်းမီးတႄႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းၸဵပ်းၵူၼ်ႉၶိုၼ်ႈမွႆႈၵႅၼ်ႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းမီးတႄႉ ႁဝ်းသမ်ႉယုမ်ႇဝႃႈမၼ်းမီးတႄႉ။ တေလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇ၊ တေလႆႈဢဝ်ဢၼတ်ႉတၵွၵ်းဢွၵ်ႇ။ ပေႃးႁူႉၸၵ်းႁၢၵ်ႈငဝ်ႈမၼ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းလူဝ်ႇပဵၼ်ပႁႃၼၵိတ်ႉၸႃႇ။ တေလႆႈၵွၵ်းပႅတ်ႈ တေလႆႈသပ်းပႅတ်ႈ တေလႆႈၶုတ်းဢွၵ်ႇ မိူၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇႁႃ ႁူဝ်ၽိူၵ်ႇႁူဝ်မၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးႁၼ်ငိုၼ်း မၼ်းၵေႃႈလူဝ်ႇၶုတ်းဢွၵ်ႇၵမ်းလဵဝ် လူဝ်ႇၶုတ်းဢဝ်ၵမ်းလဵဝ်။ မိူၼ်ႁဝ်းၽၼ်းမႆႉ မိူၼ်ႁဝ်းၽၼ်းႁၢၵ်ႈ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇၶုတ်းဢဝ်ၵမ်းလဵဝ်။ ပေႃးႁူႉၸၵ်းႁဵတ်ႇႁၢၵ်ႈငဝ်ႈ ဢၵျွင်းမၼ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶုတ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈယႃႉ ႁဝ်းၽၼ်းမၼ်းၵေႃႈၶၢတ်ႇ။ ၼႆႉၸင်ႇတေႁွင်ႉဝႃႈပဵၼ်ပႁႃၼၵိတ်ႉၸႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ဢတ်ႉတတိတ်ႉထိ ဝိၸိၵိတ်ႉၸႃႇ ၶၢတ်ႇၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ သၸီႇၵရၼၵိတ်ႉၸႃႇ ၽွၼ်းဢၵျူဝ်းသုၶၼႆႉၵေႃႈ ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးတႅၼ်း။ ႁႃတုၵ်ႉၶ ႁၼ်တုၵ်ႉၶ ဝၢင်းႁဵတ်ႇတုၵ်ႉၶ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ တႄႉဝႃႈ ႁၼ်ယူႇ ႁူႉယူႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယွမ်းႁပ်ႉဝၢင်း ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ႁၼ်ၸဵပ်း ႁူႉၸဵပ်း ႁပ်ႉၸဵပ်း ႁၼ်တုၵ်ႉၶ ႁူႉတုၵ်ႉၶ ႁပ်ႉတုၵ်ႉၶ ဝၢင်းႁဵတ်ႇၸဵပ်း ဝၢင်းႁဵတ်ႇတုၵ်ႉၶ ပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ႁဵတ်ႇၸဵပ်း ႁဵတ်ႇတုၵ်ႉၶ ပဵၼ်ႁူဝ်ၵဝ်ၸဵပ်း ပဵၼ်ၶႃၵဝ်ၶိုၼ်ႈ ပဵၼ်တွင်ႉၵဝ်ၸဵပ်း ပဵၼ်ဢႅဝ်ၵဝ်ၸဵပ်း ၸႂ်ၵဝ်ၸဵပ်း ၵဝ်ၼႆႉၸဵပ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၵျွင်း ပဵၼ်ႁဵတ်ႇ ပဵၼ်ႁဵတ်ႇတုၵ်ႉၶသဵင်ႈသဵင်ႈ ပဵၼ်တူဝ်သမုတယသဵတ်ႈၸႃႇ။ ဢဝ်ႁဵတ်ႇသုၶ ႁွင်ႉဝႃႈ မၵ်ႉၵသဵတ်ႈၸႃႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးႁူဝ် ဢမ်ႇမီးၶႃ ဢမ်ႇမီးမိုဝ်း ဢမ်ႇမီးတူဝ် ဢမ်ႇမီးၸႂ် ဢမ်ႇမီးၸဵပ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈတူဝ်ၵဝ် ၸႂ်ၵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸဵပ်းၵဝ် မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ၵေႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵွၼ်ႇ တိၵ်းတိၵ်းၼႃႇ။ ထမ်းမီးႁၼ်ၸဵပ်းၵႅၼ်ႇတူင်ႉတွတ်ႇ ၼိတ်ႉသၢၼ်ႇသၼ်ႇဝႆ ၶူမ်တႆႇမႆႈၵတ်းဢွၼ်ႇၶႅင် သူႉတုမ်ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွတ်ႇပဵၼ်လူႉ။ ထမ်းၸႂ်ႁူႉၸဵပ်းၵႅၼ်ႇတူင်ႉတွတ်ႇ ၼိတ်ႉသၢၼ်ႇသၼ်ႇဝႆ ၶူမ်တႆႇမႆႈၵတ်းဢွၼ်ႇၶႅင် သူႉတုမ်ၸပ်းယၢႆႈ ၸိုမ်းယွတ်ႇပဵၼ်လူႉ ၼႆႉပဵၼ်ဢၼတ်ႉတ။ ၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉယၢဝ်းယၢဝ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းႁိုင်ႁိုင် ယႃႇပေဝႃႈၽႂ်း ယႃႇပေဝႃႈထိူင်း ဢၼ်ႁၼ်ၼႆႉ သင်ဝူၼ်ႉၼႆႉ သင်ႁိုင် ပေႃးၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်ၵႂႃႇ ဝူၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၸဵပ်းၼၼ်ႉပေႃးသုတ်း ဝူၼ်ႉတေႃႇထိုင်တုၵ်ႉၶၼၼ်ႉပေႃးသုတ်း တတ်းတေႃႇထိုင်ဢတ်ႉတၼၼ်ႉပေႃးတူဝ်ႈၽုတ်းၶၢတ်ႇၵႂႃႇ။ ဢၼ်လႂ်တီႈမၼ်းၽုတ်းပေႃႇၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းပေႃးမေႃဝူၼ်ႉဝၢင်းတႅပ်းတတ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတၼႆႉ။